Teinū dirēimai stabban sen rūnans. Niainunts ni waīda, kas sta zentli. Stwi aīna litera. Tālis āntra. Tīrti rūna. Be dabber ketwirta ast stawīda. Dabber mazzimai widātun skrizjan. Stwi. Stabs lānza en swintasmu ānzinas meddju, en ānzaneju. Mazzi būtwei bēi zentlan sirzdau dwāi. Prei stabban ast ikāigi dēiwi, mazzi būtwei. Sta ast pannu, swintan pannu. Gabbittan. Stabs ast stwen. Kāigi perwaidinna si stan nōpeisan, mazīngi widātun stwi. Stwi dabber ast aīna dēiwi, mazzi būtwei, ragana. Kitawīdina nūsan widāsnan.